Kerek adangba adangmase lummo, thitleng le huksogen sewa tonna ra, yammang tangsa sammitla stomma, tamsing chokarapata, hekyang sammitla ren thamingwa Chahaba wa. Tonchungwa sammitla Chahaba wa. Kapmo original len yari ipa yekyawa chumdengse photocopy ren men, kapmo sakthim ke seppa lapeta nu sumba ren yari ipa yekyawa dhaka topi ren men. Sambe hekke yari ipa ke fekpa mura men, kapmo sullik sang kufa ke biba hukren chahaba wa, mana thakkin syak ke fubang we ke semba khen feja men, kapmo ke bubang ke neba thakkin lachha chokma ke sukpa sammet len chahaba wa. Chumren tagi akke chogung, hekke chogung ke laba, kara chumren ek egang feja ke thaba, chumdeng men kapmo, chumren lagi abange feja takma ke sukpa, kujai ige chumren yari ipa chahaba wa. Suwangren ming o, kufa ke nakpang abange, suwang saren kusapin thyang ke angbang kubungin ke seppa, khen summihang pangmihang hekkeba menduk, kapmo abange ke sibang suwangin sepma ke sukpa kujai summihang nu pangmihang ren yari ipa chahaba wa. Lafek hekke abange suwang saren makkhiin suksuk ke bipang mendangdang yang sakundhe ke thakpa lamloba men, kapmo abange o ke waba yang sakundhe in ke habang nu lammo ke domba lamloba ren yari ipa chahaba wa. Iksa khambek mene thyong ke fongba sambong men, kapmo kerek lepsang sanarung tama ke sukpa fejum feyaren chahaba wa. Makkhire yongkhong wage demba hukren men, kapmo maren hekkeba mamamba hukren yari ipa chahaba wa. Chan kerekpa hondi ke krap men, huarat kerekpa asekang men, yammo thana meneba meluk reluk hekke ang men, kapmo hanggen chokma ke sukpa mukkuba sigeren chahaba wa. Iksa khambek kerek lokura ke fakpa sambong men, kapmo alla sekkha lokfagin singim lokura nuba ikla mukma ke sukpa khen kenu negraren yari ipa chahaba wa. Khen kenu negraren yari ipa chahaba wa. Ampha patung la tai mo challe ke tumma sake hupnu kerek lam thitlengle semmui nakaro nogen.